Iọkwe, good morning jān Majuro, capital city, Marshall Islands. Kati in Family Adventure, im ña bar jepḷaaktok ilo mejatoto. Welcome, koṃ aolep. Jibboñ in rainin ikōṇaan kōnnaan kōn juon soup. Kobban soup in, ij jab jeḷā etan, ak eiten aolep jibboñ. Ejjab aolep jibboñ ak eiten aolep, ke ej oktak naan kein jān doon. Ij jab maroñ kwaḷọk, emaroñ bōlen emān alen ilo juon wiik. Maroñ jilu alen ilo juon wiik, ña ij itok ñan Wellness aolep jibboñ. Im jet iien ālikin raelep, Wellness Center, turin wōt hospital. Rej ba, jikin ri tōñal, ña ij ba ñan kwe, ña ij jab tōñal. Ak ña ikōṇaan kōjparok eō jān tōñal. Im ijin, ijo in ña ij bōk soup e kijō, eiten aolep jibboñ, ña ij etal im bōke juon cup. Im ña ij ba ñan kwe ñe iṃōñā juon, ṃabuñ kake, iḷak kwōle ālikin lunch. Im ebar jipañ eō lose weight, im kōnke eḷap an letok kajoor ñan ānbwinnū, im kakajoor eō. Ña ij ba ke koṃwin jab daak kọpe im men kaṇe, eḷap ami bōki men kaṇe ke. Ak koṃwin ṃōñā men kaṇe me rej mour. Ak ijeṇe aṃ wōj aṃ im aṃ pepe. Ak ij baj bōk ijo kuṇaō. Ña ij baj rōjañ ke. Walnut soup, red kidney beans. Wow. Ej make wōt. Ij tōmak epād aolep vitamin A to Z. Im ña ij ba ñan kwe, bōlen etan vitamin e ilo men e ke, vitamin J. Jutak kōn Jaluj, Jaluj eok. Jaluj eok kōnke epād A to Z. Aolepen vitamin repād ilowaan. Jaluj eok. Jeraaṃṃan. Ak, again, kwōn jab ba ippād ippād. Kwōn jab ikkure kōn mour ṇe aṃ. Ṃōñā men ko me rej jab eṃṃan im dān ko rej jab eṃṃan. Kwōn kōjparok kōnke tempeḷ eo aṃ, ānbwinniṃ ej tempeḷ an Anij. Im kwōn invest ilo ājmour ṇe aṃ, kōnke rainin edik ḷọk, eḷap ḷọk nañinmej, im eḷap ḷọk ad poub ilo jerbal, edik ad exercise, im ḷōmṇak kōn men ko me rej mour. Bwe elukkuun pen ad balance e mour in ad. Im ña ij kajjitōk, jibadek ḷọk Wellness, bōke juon soup, cup in soup, 2 taḷa. Im kwōnaaj ḷak kwōle ālikin raelep. Im elukkuun ḷap an jipañ, ña ij ba ke, elukkuun ḷap an, eḷap aṃ merara ḷọk, eḷap aṃ mourur ḷọk, im ekajoor ḷọk mejaṃ, ānbwinniṃ. Im men ko eierḷọk wōt. Ña ij ba ñan kwe, ro ṃōtta, nukū ṃōtta, jouj kōjparok aṃ mour. Okay, jeraaṃṃan. Im Anij en kōjeraaṃṃan kwe im baaṃle eo aṃ. Ṃae bar juon iien, jouj im jab meḷọkḷọk. Letok aṃ kōḷmānḷọkjeṇ. Like, comment, im share. Okay, follow eḷaptata bwe kwōn bar roñjake bwebwenato ko me rej itok wōt. Okay, jeraaṃṃan.